Aduh, gara-gara corona bangsat né, aturan pemerintah ketat. Dadi bo pawai ogoh-ogoh sing ada. Gumi macam apa né? Ternyata idup masih lah punyan juuké né. Nah, yang penting sing nyesel kak ngerawat ci. Nah, jeg idup-idup manian ci mabuah nah. Pang ada anggon kak rujak manian. Padahal awakné cang mula. Berarti tampak cang tis né anggon mula-mulaan. Pret, Pret, Pret. Ci lakar kone gerubug kéné. Ilang. Cang malu nah. Hei, ngujang ci dini cara nak nyampat song jangkrik kéné? Léh, ci ngusak-ngusak kén kéto. Né, cang ningalin juuk cangé, ternyata idup ci. Bah juuk koné sob nah. Eh, repot ci. Cang meli dulang né to. Dong sing. Wéh, dija ci meli dulang to Dék? Dulangé Dék. Né, ditu dangin-dangin né di samping dagang canangé to wéh. Ané dagang canang ané bo jitné gedé to. Léh, ci mara jitné gedé jeg sepanan kén ci nawang no. Ah, biasa lah, asal bo ané gedé-gedé jeg énggalan kén cang nawang. Oh, dong sing dulang cang, keren kan? Eh, mara jelema pagrudug meli dulang, ci bareng meli dulang. Eh, orahang tunangan ci ngorahin meli dulang o. Alah, tunangan raga né ngorahin. Sing kéto raga ijin meli dulang. Oh. Memangné ci aji kuda meli dulang to? Aji satus selaé. Coba buka dulangé to. Oléh potongan nah. Engkén sih, coba, kak penasaran, kak nyanan meli no. Aduh, bo ketekok-tekok kéné, nyanan ya kal buka Pret. Nah, buka dé, cang penasaran, cang lakar meli masih lakar baang gebetan cangé. Oh, dadi Pret, liang bo gebetan ci dulang, apang demen kén gebetan ci ya. Méh cicing ya ketara bo cang jani né. Ya né, cang lakar meli masih dé. Oh. Nah, Dék. Oh, sing lemah cang nah. Cubangan ilang lemah cang. Wah, nah, ilang, wah, ilang. Ada dagang dulang. Wéh, Dék, ci nguluk-nguluk o. Nguluk-nguluk engkén? Ci orahang ada dagang dulang. Hah, main kak lu kak. Dija orahang ci ada dagang dulang, nak sing ada ya dagangné. Adi sing ada, ada. Sing ada dagangné. Ada. Sing ada dagangné bah orahin bengkung ci. Ada bah orahin, mungkin dagangné ija nah keliling lah nah, ditu ibi tepuk cang. Men busan adi mudian sing ada dagangné. Oh, mungkin dagangné nak ngalindeng, nah bisa dini ditu nah, Pret? Adi dagang dulang ngalindeng, adi jeg cara dagang bakso kéto kén? Ini kan apa? Palingan ci nguluk-nguluk cang o. Busan ada ibu-ibu takonin cang ditu. Sing ada dagang dulang orahanga. Mih ketara bo cang jani né. Kemungkinan matutup to Pret. Nak samping dagang canangé to kan, nak di samping dagang canangé to di mukané to kadén. Mukané, di mukané to hotél. Lék-lék di hotél ngadep dulang. Bisa ada alih-alihin ditu, do lah rengas kén malu alihin. Bo, ko takonin cang, ibu-ibu ané jitné gedé to takonin cang. Sing ada koné dagang dulang ditu, ané ada cuman dagang cawet ajak BH. Eh, bo tawang cang lu ci mauk-mauk ci. Sing kéto Pret sebenarné. Eh, kan nguluk-nguluk ci o. Aduh, aduh. Bo yang nguluk-nguluk. Woi, apa kal ajak dua né uyut kéné? Eh, né i Bonték. To, koné ada dagang dulang koné di muka hotélé koné. Adi dulang karaosang. Béh sih. Lengéh pesan kén ajak dua né. Né i Bonték orahanga ada dagang dulang di muka hotélé. Sing ada. Bukanné kéto. Sebenarné bo, ibi to raga nak COD-an jak luh ayu. Aduh, Dék. Adi sing nyak ngajakin, ci. Ci orahang nak ajak cang.